नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं आं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। अज्ज गल्ल करां ते बडलै जिस चाल्ली कन्नै जम्मू च मौसम च इक फेर दिक्खने गी थ्होआ ते गल्ल करां बरखा दे आंदे गै कुतै ना कुतै करसान भ्राऽ जेह्ड़े न ओह् काफी ज्यादा खुश होए न। इस्सै सरबंधी गल्ल करां ते बरखा दे आंदे गै आर एस पुरा दे करसानें दे चेहरे जेह्ड़े हे ओह् खुशी कन्नै खिड़ी चुके दे हे। करसानें दे मताबक मैं गल्ल करां ते धाना दी फसल गितै, सब्जियें दी फसलें गितै इस बेल्ले दी जेह्ड़ी बरखा ऐ ओह् वरदान साबत होई ऐ ते काफी करसान खुश बी न कि जेह्ड़ी पिछली बारी इक निक्की फुहार होई ही जेह्दी मेद ही कि शायद जिस चाल्ली दे बादल गरजा करदे हे ओह् शैल बरखा होग, लेकिन पिछली बारी ऐसा नेईं होआ हा। ते ऐतकी बडलै-बडलै गै दिक्खने गी थ्होआ कि तमाम जम्मू सूबे च आस-पास दे जेह्ड़े इलाके हे हर जगह जेह्ड़ी बरखा दी फुहार कन्नै करसान भ्राऽ इस बेल्लै खुश न क्योंकि धाना दी फसल, सब्जियें दी फसल होई गेई, ओह् इस बेल्लै काफी ज्यादा अच्छे तरीके कन्नै खिड़ी जाग ते एह्दे गितै बरखा इक वरदान साबत होई ऐ। ते ऐसा गलाया बी जा करदा ऐ कि सब्जियें दी पैदावार गितै खासतौर पर लोकें खीरे लाए दे न ऐतकी, ते कुतै ना कुतै ओह्दी पैदावार आस्तै अच्छी पानी दी जरूरत ही ते अच्छा पानी जेह्ड़ा ऐ कुदरत थमां बेहतर पानी कौन ही देई सकदा। ते जिसलै नैह्रें च तकरीबन अच्छी मात्रा च पानी नेईं छोड़ेआ जंदा ते उसलै करसानें गी मेद सिर्फ भगवान पर गै होंदी, ईश्वर पर गै होंदी। ते इस्सै चाल्ली कन्नै अज्ज बडलै जिसलै उंʼदे कन्नै गल्लबात होई, मलाटी होई, ते उʼनें इʼयो गलाया कि अस बड़े खुश न कि ईश्वर दा धन्नवाद बी करने कि किस चाल्ली कन्नै एह् जेह्ड़ी बडलै-बडलै दी बरखा ऐ, एह्दी बजह कन्नै धाना दी फसल गी ते फायदा होआ होआ, लग्गने आह्ली जेह्ड़ी सब्जियें दी फसल ऐ, इसी बी काफी ज्यादा फायदा जेह्ड़ा होआ। ते अज्जै दे मौसम गी लेइयै फिर मैं सोचेआ तुंʼदे कन्नै गल्लबात करचै, मलाटी करचै, इक लाइव सैशन कंडक्ट करचै। फिलहाल उन्ने तोड़ी तगर तुस मिगी इजाजत देओ। बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै। अʼऊं परतियै तुंʼदे कन्नै मलाटी करगी लेइयै नमीं अपडेट जां फ्ही नमें शब्द। जय डुग्गर, जय मां बोली।